Untuk pengecatan dibuat sampai tiga kali lapisan. Kira-kira begitu, di antara dua kali lapisan sampai tiga kali lapisan. Ini merupakan cat dasar atau cat awal satu kali lapisan.